Арагьы иаума? А? Арагьы камера иаума? Зехьынџьара? Дахьо. Иабабгәаԥхо бара иаҳа, уа акәу, ара акәу? Папа дахьау. Папа дабау? Гьежьгьы. Мама, иашаны исымҳәаӡеит. Аԥсны сгәаԥхоит, аха арахь санааилак, Ҭырқәтәыла хьаазгоит. Хьаабгоит. Иашаны исымҳәаӡеит. Ҳаи, лҳәеит. Аиеи, аиеи, дҭырқәаӡам. Папеи сареи аҭырқәшәа ҳанцәажәо, мама абас лҳәоит: аԥсышәала! Иҵегьы изобретатель. Абас акыр иаума аԥсышәала, сара убри исыздырӡом зынӡа. Хынла сара сзыцәаӡом, сзыцәаӡом. Избан бара? Агәалақәа бымоу. Жеизарӡында. Мама, избан? Енергия сымоуп. Аенергия? Сара быбжьы саҳауеит. Мрана, уаҳа акыр бҭахызар иҳабҳәарц? Нах, снапқәа абас иааԥсеит, абас ишыҟасҵоз. Сҿгьы абас быр-быр-быр. Бҿгьы иааԥсама? Быԥсы бҳаршьома нас? Аиеи. Ҳпатреҭ ҭаҳхып бара, Instagram бымаӡам, аха ҳара иҳамоуп Instagram, уахь иҭаҳгылар ҳҭахуп. Иҟалома? Мама илбоит нас. Ааи, мама илбоит, нас ибылбоит. Бааи абра ҳагәҭаны. Ой, абри сыман сцон. Ааи, ара бааи. Хәыҷык иаанхон. Папа исаиҵеиԥс. Ишԥаҟаиҵо папа? Ус анҟаиҵо инастроение ҟаӡами? Иауп, иауп. А, ус. Зын-зынла ҳаныцәо абас ҟаҳҵоит. Игәалаҟазаара аныҟам ишԥаҟаиҵо? Абас ҟаиҵома? Мама. Амузыка иарҳәатәу сымоуп. Сара абас ҟасҵоит. Изкыҵәӡом. Ааи, бзанҵ. Ҳа ҳааныжьны бцома нас? Аха саргьы Ара сгәаԥхеит ҳәа бымҳәеи? Исгәаԥхеит, аха зын-зынлагьы сааиуеит арахь. Аҳа, ҳаԥхьаҟа ҳабзыԥшызаауеит. Уаҳа акыр бҳәарц бҭахума, џьара акыр ҳабҳәарц банаах Ҭырқәтәылантәи? Исымҳәеи? А, зегь бҳәама? Аиеи.